السلام عليڪم خواتين و حضرات. توهان اخروٽ ضرور ڏٺو هوندو، ٻاهريون الاهي سخت، اندر نرم. اڄ اسان جنهن شخصيت سان توهان جي ملاقات ٿا ڪرايون، پنهنجي ذات ۾ انتهائي منفرد، هو پنهنجي ليکي هڪ تاريخ آهي. پاڪستان جي، هن ملڪ جي، ۽ جنهن صوبي ۾ هن مهل هو موجود آهي، سندن ذڪر ڪرڻ کان بغير اها تاريخ پوري نٿي ٿي سگهي. روايتن جو امين، انتهائي باوقار، انتهائي منفرد نواب اڪبر خان بگٽي صاحب. نواب صاحب، توهان جي مهرباني، توهان اسان کي پنهنجو وقت ڏنو آهي. مان جهڙي نموني سان توهان جو تعارف ڪرايو آهي، اهو منهنجو توهان سان ٿورو، جيڪا هاڻي رڪارڊنگ کان اڳ ۾ ڏيٺ ويٺ ٿي، منهنجو پهريون تاثر آهي. توهان جي شخصيت جو رعب، دبدبو ايترو آهي جو ماڻهو ائين سمجهندا آهن، توهان شايد کلندا به نه آهيو. توهان کلندا ته آهيو؟ ها، ڪڏهن ڪڏهن. ڪڏهن ڪڏهن کلندا آهيو. ڳالهيون توهان سان الاهي ڪرڻيون آهن مون کي. توهان پهرين، توهان جو جيڪو قبيلو آهي، بگٽي قبيلو، جنهن جا توهان سردار آهيو، ۽ ماشاءالله، مان سمجهان ٿي، 70 سالن کان وڌيڪ عرصي کان توهان ان جي سرداري سنڀالي آهي. 12 سالن جي عمر ۾ توهان کي سردار ڪيو ويو هو؟ جي ها، 12 سال، صحيح آهي؟ 12 سال. 12 سالن جي ايڏي ننڍي عمر ۾. والد صاحب فوت ٿي ويو نه، 1939 ۾. جي. جي، جي. تو ٽرائيب، قبيلا، دستار بندي ڪيو، سردار ڪيو، بٽ آفيشلي پوءِ هڪ سربراهه به مقرر ڪيو، جيئن ريجنٽ جنهن کي چوندا آهن. جي، جي. He was working، جيتري تائين مان اسڪول ۾ هوس. اڇا. ته بهرحال سردار مان هوس. سردار 12 هيو. سال جي. مطلب، جي. توهان ان سرداري جي لاءِ تيار هيو، توهان کي تيار ڪيو ويو هو؟ تياري ته هاڻي ننڍڪائي ۾ جيئن دستور، رواج، رسم آهن، هن سان واقفيت ڊيلي هئي. روٽين، ها، ڪجهه واقفيت هئي. اسڪول کان موٽي آئي به وري جي معتبر هئا، پوڙها ماڻهو هئا، انهن جي ڪمپني ۾ naturally one picked up. صحيح. ۽ رسم رواج وغيره، تو it took some time. سائين، پنهنجي قبيلي جي متعلق ڪجهه ٻڌايو، بگٽي قبيلي جي ڪا تاريخ، ڪجهه هن جو بيڪ گرائونڊ، پس منظر. جي، بگٽي قبيلا is part of the Baloch nation and بلوچ مختلف وقتن ۾ from Iran, eastern Iran, central Iran، هتان لڏي آيا for different reasons. ڪڏهن پريشر پيو، ڪڏهن جنگ جي وجه، ڪڏهن ڏڪال جي وجه کان، ته پوءِ وڏو مائيگريشن ٿيو 12th, 13th century ۾. اڇا. مير جلال خان هو، جو بلوچن جو سردار هو هن وقت جو. That doesn't mean ڪي دنيا ۾ جيترا بلوچ آهن، سڀ جو سردار، نه. ته هن جا پٽ هئا چار، هڪ ڌيءُ هئي، ته هي سڀ ٿرو مڪران، ڪرمان کان مڪران آيا، مڪران اسپريڊ آئوٽ ڪري، ڪجهه هتي رهجي ويا، ڪجهه هيڏانهن قلات، خضدار، هن ذريعي، رستي کان آيا، سيوي، جهل مگسي، ڪڇي جي علائقي ۾ هتي، ڊفرنٽ ٽائمس، ڪو قلات ۾ هئا، مستونگ ۾ به آباد هئا، تو هن جو، جو سردار هو، چاڪر، هو اچي سيوي ۾، ته پوءِ پنهنجي پاڻ ۾ هن جو جنگ جدل هو، رند اور لاشاري جو. لاشار اور رند ڀاءُ هئا. 30 سال جنگ جي نتيجي ۾ هو مائيگريٽ ڪري ويا، چاڪر ويو هيڏانهن ستگره، جو ضلع مونٽگومري ۾ آهي. هن جو قبر به هتي آهي. اينڊ گوهرام جو لاشار جو سردار هو، هو لڏي ويو گجرات، جو هندوستاني گجرات، هوڏانهن ويو. اڇا. هن جو قبر به خبر نه آهي، هن جا جيڪو اولاد مولاد هن جو ڪو ڪا خبر نه آهي. اها خبر نه آهي ته گجرات ۾ ويو ته ضرور هن جا ٻار ٻچا هتي هوندا، اولاد هوندو. هوندا. معنيٰ اتي به بلوچ هوندا؟ بلوچ آهن، چون ٿا آهن، مگر هن ڪنسنٽريشن نه آهي، گهٽ. ڪنسنٽريشن نه آهي، ها. ٺيڪ. سنڌ ۾ آهن، لاشاري گهڻا آهن، ڪافي آهن all over, but هي پاڻ ويو هوڏانهن، گجرات جي علائقي ۾ غائب ٿي ويو. ته پوءِ هي ڪانفيڊريسي جو ٽٽيو نه بلوچ جو، رند اينڊ لاشار جو، then different tribes who formed the confederacy, they separated and formed their own sardaris at different places. تو هاڻي جيئن ٽرائيبل سوسائٽي ۾ آهي نه، ڪي something large, when it breaks, پوءِ smaller ones, constituent parts of it, they take over and form themselves into the tribal system. ايئن بگٽي آهي، مري آهي، ليغاري آهي، مزاري آهي، دريشڪ آهي، سڀ ئي الڳ الڳ ٿي ويا. هر ڪنهن پنهنجي پنهنجي سرداري قائم ڪئي. پنهنجي سرداري قائم ڪئي. That is how. ته بگٽي جو انهن ۾ جيڪو آهي قبيلو، ان جي اهميت، ان جي حيثيت؟ اهميت هاڻي مان ڇا چوان اهميت جي باري ۾؟ هو ته ڪو قبيلا وڏا آهن، ڪو ننڍا آهن، ڪو numerically, area wise. اسان جو ايريا، بگٽي علائقو آهي قريب 4000 مربع ميل. مري اسان جي ڀرسان آهن، اسان جا پاڙيسري به آهن. هن جو علائقو آهي، نيومريڪلي اسان کان گهڻا آهن، زياده آهن ڪجهه، بٽ علائقو هن جو 3800 مربع ميل آهي. اڇا. اينڊ باقي بلوچستان ۾ هاڻي جيترا بلوچ آهن، پر جڏهن هتي ڏڪار ٿيندو يا ڪو مصيبت يا جنگ جدل، لڏي ويندا سنڌ، موٽي ايندا ته سمجهو 100 گهر ويا آهن ته 80 موٽي ايندا، 20 20 سنڌ ۾ رهي پوندا. هن خاطر سنڌ ۾ توهان ڏسو بلوچن جو الاهي آبادي گهڻا آهن. گهڻا. ايگزيڪٽلي. مان اهو پڇڻ واري هئس توهان کان ته اهي بلوچن جون الاهي ذاتيون، الاهي پاڙا جيڪي سڀ آهن، سنڌ ۾ سڀ آهن. ڪئي پاڙا ايئن سنڌ ۾ آهن جو بلوچستان ۾ ڪو نه آهن. نه آهن. بلڪل نه آهن. اتي آباد ٿي ويا. آهن، ها. اتي آباد ٿي ويا. اڇا. ته هن نموني سان پوءِ پنجاب ۾ به گهڻا آهن بلوچ. سنڌ کان، بلوچستان کان سنڌ ۾ بلوچ گهڻا آهن، بلوچستان کان پنجاب ۾ بلوچ گهڻا آهن. اڇا، جيڪي سڀ موٽي اچن ته شايد سڀ جيڪو موٽي. علائقو آهي سڄو. علائقو ته وڏو آهي. علائقو وڏو آهي. سسٽيننس نه آهن. سسٽيننس. What could be the reason? Maybe the climate? Maybe. No, climate به ۽ خشڪ سالي. خشڪ سالي. بارش به گهٽ ٿي پوي. 2-3 inches a year rainfall آهي. پوءِ دريا يا نهر يا هي آبپاشي جا خيال نه آهن. هڪ زماني ۾ بلوچ هوندا ها nomads and with their herds. Once they started settling down, هاڻي به they are semi nomadic, semi settled. صحيح. So then living مشڪل ٿيندو, people go to other plains and they don't come back. صحيح. So therefore the آبادي گهٽ ٿئي ٿو, and it is still less even now. ها، ماڻهو وڃن پيا. وڃن ٿا اتي. They don't come back then. This has been going on since long. But there were other Baloch who were in Punjab. If you read now Babur's memoirs, جي. He says, "When I entered Hindustan, I met so and so Baloch Sardar, so and so Baloch, they supported me." اڇا، يعني تزڪ بابري ۾ به اهو لکيو آهي ته مان بلوچ سردارن سان مليو. ها، ها، ان جو نالو لکيو. بابر، اڇا. In central Punjab. جي. Then he goes below Delhi, central provinces. He comes across Baloch Sardar there who support him. He names them, but پاڙو جو ذڪر نه آهي. خبر نه آهي. So that means when Chakar and company were settling down here, other Baloch were already in small pockets, let us say, they had their own powerful fiefs صحيح. And their areas. تو هن کان اڳ ۾ هو، پوءِ هنن سان واسطو نه، they were other Baloch. صحيح. Not Rind or Lashari, but different Baloch. But Baloch nevertheless. ها، بلوچ نيشن جو ته آهي نه، هن ۾ ته سڀ آهن. سائين، پنهنجي والد صاحب جي متعلق ڪجهه ٻڌائجو. جي. والد صاحب، والد صاحب was Sardar. والد صاحب سردار from early this century, last century, and he died in 1939. And then I was declared Sardar. Well, ڪيتري عمر ۾ انهن جو انتقال ٿيو آهي؟ He died in, but before the age of 60. اڇا. 60 کان گهٽ هو. 60 کان. جي. جي. توهان پاڻ ۾ ڪيترا ڀائر ڀيڻ آهيو؟ ٻه. ٻه ڀائر؟ ها. ڀينرون؟ ڀيڻ چار. چار ڀينرون، ٻه ڀائر. توهان وڏا؟ ها. ان ڪري سرداري توهان جي حصي ۾ جي. آئي. اڇا، ڀلا توهان کي والد صاحب پڙهائي جي لاءِ ڪٿي موڪليو؟ شروع ۾ پڙهائي تي ڊيرا بگٽي ۾، وري ٿورو ٽائيم. ڊيرا بگٽي ۾ ان زماني ۾ ڇا اسڪول هيا يا مڪتب هيا؟ نه، نه، اسڪول هو، ريگولر اسڪول، بٽ منهنجي خيال ۾ لوئر مڊل اسڪول هو. اڇا، پرائمري ها. جيئن ٿيندو آهي. پرائمري کان مٿي. ست درجا؟ نه، نه، پنج يا ڇهه يا something like that. اڇا. ٺيڪ آهي. More than just the ordinary primary. So then ڪوئيٽا، اونهاري ۾ ڪوئيٽا ويندو، جي، جي، جي. گرمي جي موسم ۾، ته هتي به اسڪول ۾ هو هڪ سال، وري هتي موٽي آيو، then ڪراچي وٺي ويا، ته علامه ميجر برچ انگريز هو، هن سان رکيو هو، اسان جو گارڊين هوندو هو هن جي گهر ۾. اينڊ ڀرسان اسڪول هو، ڪو پرائيويٽ روزيريو اسڪول. اڇا. هتي اسان پڙهيو ٿورو ٽائيم. ڪراچي ۾؟ ڪراچي ۾. جي. ته وري برچ صاحب هلي ويو ولايت. ته هن جي ڀرسان به هڪ گوئنيز ليڊي هئي. هن جي نالو به هئي مسز روزيريو. She was a widow. So اڇا، اهو جيڪو روزيريو اسڪول هيو، سو؟ نه، نه، اهو جدا هو. That was That was different. This was But she was again Rosario. ها، نالو ڪامن هو. ته معنيٰ نه، she was the owner of the school. اڇا. نه، نه، هن سان ڪو واسطو نه هو. اڇا، اڇا، اڇا. ٿورو وقت هن سان هئا، ته هن کان پوءِ وري علامه آءِ آءِ قاضي صاحب وٽ اسان جي والد صاحب اسان کي رکيو. ۽ علامه آءِ آءِ قاضي صاحب جن ان زماني ۾ ڪراچي ۾ هيا؟ ڪراچي ۾ هو، گهر هو سولجر بازار ۾. اڇا. سولجر بازار کان، مين بازار کان ٻه اسٽريٽس هيٺان اندر جي طرف. جي. مانڪ جي اسٽريٽ. جي. پسٽن جي هائوس. مون کي نالو به ياد آهي، پسٽن جي، ڪوئي پارسي جو هوندو. جي، پارسي جو. ته هتي اسان رهندا هئا. قاضي صاحب وٽ جو ويا، ته هتي مير سندر خان سندراڻي، chief Sardar of the Buledis، هو آلريڊي هو هتي اسان کان اڳ ۾. ته پوءِ جام مراد علي، جام ملير، جوکيا سردار. جي. We were all يتيمس، سڀ يتيم. هڪ جاءِ تي، والد صاحب فوت ٿي ويو هو. خير، we were not. توهان جيڪو پڙهڻ آيا آهيو، جي، والد صاحب جي نه، وقت ۾. وقت ۾. وقت ۾ پڙهڻ آيا. But then soon we became يتيمس، اڇا، 39 ۾. جي، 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 اي ته about 38 يا something like that. اڇا، ان کان پوءِ به توهان پڙهائي جاري رکي؟ ها، ها. اڇا. ته جام صاحب هو، پوءِ گروڙ شريف from the desert، درگاهه جو سيد بادشاهه جو پٽ هو، احمد شاهه جو، هن جو پٽ عبدالله شاهه، هو به قاضي صاحب وٽ آيا. And جي ايم سيد جو پٽ، I can't call him what he deserves to be called, but anyway, he was there. ڪير؟ امير حيدر شاهه. امير حيدر شاهه، جي. اينڊ پوءِ ننڍڙو هو، اسان کان ننڍو هو. پوءِ ٻيا به لاڙڪاڻي کان هڪ ٻه ڇوڪرا آهي، ڪوهاوڙ. ڪوهاوڙ. ڪوهاوڙ ڇوڪرا، نثار اينڊ مختار. ماشاءالله. مختار ته اسان جو ڊاڪٽر آهي هاڻي، اي ڇا اکين جو آهي شايد حيدرآباد ۾، ها، ڊاڪٽر مختي. جي. نثار نالائق هو ان وقت به، هاڻي به شايد بيڪار آهي. اينڊ هڪ ٻه پوءِ کوسا ڇوڪرا آيا، دريا خان کوسي جو ڀاءُ، شاهه ڏنو، صبح صادق. صبح صادق هاڻي ملو آهي. اينڊ بس هي هئا. پوءِ 39 ۾ اسان جو والد صاحب گذاري ويو، ته گورنمينٽ پوءِ اسان کي موڪليو چيف ڪاليج لاهور، ايچيسن چيف ڪاليج. مون کي، منهنجو ڀاءُ، فرام ايچيسن. گرامر ۾؟ اسڪول. We were in grammar school. هتي ڪراچي ۾ توهان گرامر اسڪول؟ گرامر اسڪول ۾ هئا، پوءِ گورنمينٽ اسان کي موڪليو لاهور چيف ڪاليج. اڇا. باقي ساڳي هتي هئا، بٽ ڇٽي ۾، ويڪيشن جي وقت وري اسان قاضي صاحب وٽ ايندا، not to Dera Bugti. اڇا. ته 4-5 سال اسان تقريبن اتي ئي رهيا. اتي ئي قاضي صاحب وٽ. He was still our guardian. قاضي صاحب توهان جا گارجين رهيا، ۽ اتي ايلسا قاضي هئي. جي. جنهن کي پيار مون سنڌي خاص طور تي مدر ايلسا چوندا Yes, we used to call her mother. You used to call her mother. قاضي صاحب جن جي طبيعت مزاج ڪيئن هيو ۽ ايلسا قاضي کي توهان ڪيئن ڏٺو؟ ايلسا قاضي. توهان کي ٽائيم وڌيڪ ڪير ڏيندو؟ ايلسا قاضي زياده ٽائيم ڏيندي، being a lady، جي، being a woman and a German woman. German women are, you know, in Europe, they are known as most efficient housekeepers and looking after children and house and all that. So she proved that. Qazi Sahib was on a different plane, and he used to be with his own peers, like Doctor Halepoto, no, ڊاڪٽر، نه، نه، ٻيو به هاليپوٽو، ٻيو هڪ هن کان اڳ ۾ هو ڊاڪٽر ٻيو پوٽو، some, I can't recollect. He's dead long ago. جي، جي. هو constant visitor هو. بروهي صاحب به ايندو هو. He was a poor struggling law student. هن کي قاضي صاحب رکيو سمجهو پرائيويٽ ٽيوٽر، 30 روپيا. توهان کي اي ڪي بروهي صاحب پڙهائيندو هو؟ پڙهائيندو هو، مون کي، منهنجي ڀاءُ کي، ٻئي. اڇا. ته 30 روپيا پگهار هو هن جو مهيني جو. پوءِ اي جي اين قاضي، آفتاب، هو قاضي صاحب جو نيفيو هو، هو به اسان کي پڙهائيندو، مگر فري. اڇا. ته هن جي موٽر سائيڪل تي مان موٽر سائيڪل ڊرائيونگ به سکيو. انهي موٽر سائيڪل بچي؟ نه، هن کي ڪافي ضرب آيا. Lot of dents and all that, but I learned how to drive. And قاضي صاحب then شام ويندو هو long walks with his, these, جيڪي هن سان ملڻ ايندا هئا. But mostly, you know, academic people. انهن سان هن جو ميل ملاقات. And Elsa Qazi, naturally, she would look after us, even tuck us into bed at night and make sure we were in bed and then go back upstairs. توهان سڀ ٻار سائين ڪي سڀ شرير هيو، شريف هيو، تنگ ڪندا هيو؟ نه، هن وقت ۾ هيترو تنگ ڪرڻ جو ڪو نه هو. We used to پنهنجي پاڻ ۾ we used to have, but هنن سان هيترو تنگ منگ ڪو نه ڪندا. Then she appointed a piano teacher to teach us piano. اڇا. And مون کي نالو، she was also a Goanese woman. And other, you know, cultural things, because being a proper German, she herself was highly accomplished lady. Highly accomplished, more than Qazi Sahib. Although هتي ته هاڻي ميل سوسائٽي آ، جاتي ڪاٿي قاضي صاحب جو، هن جو، يعني قاضي صاحب ڊي، فلانا ڊي، but I must say, اسان هيترا سال هن سان هئا ته I found her much more accomplished, highly on. سائين، توهان جي وات مون اها ڳالهه ٻڌي سٺو ٿو لڳي ته ميل سوسائٽي، مردن جو معاشرو آهي، ۽ ان ۾ هڪ عورت جي تعريف توهان ڪيو ٿا، هن جي صلاحيتن جا به معترف آهيو. اها ڳالهه توهان جي وات مون سٺي ٿي لڳي. صحيح ڳالهه نه، اصلي ڳالهه آهي ته قاضي صاحب even at table, dinner table, جي، اهو قصا سڻائيندي هئي. اڇا. يعني her own creation there and then. پنهنجو پاڻ. پاڻ فوري، you know, في البديهه، she would keep creating. ڪا نه ڪا ڪهاڻي شروع ڪندي. شروع ڪندي. Next night she would start off from where she had left off previous night and continue. So it was wonderful. We were very much, you know, fascinated. سائين، گرامر اسڪول ۾ توهان پڙهيو، اتي توهان جا ڪير هيا دوست، ساٿي، جيڪي توهان کي ياد هجن گرامر اسڪول ۾؟ هاڻي سڀ منهنجي خيال ۾ ڪجهه، جيڪي اهڙا هجن پروميننٽ، جن اڳتي؟ ڪو نه، پروميننٽ نه آهن. اتي ڪو ايجوڪيشن هو. This was in 38, 39. هو تو انگريز جو زمانو هو، long before Pakistan. انگريز ڇوڪرا هئا، اينگلو انڊينز هئا، ٿورا گهڻا ڪجهه ديسي. هاڻي هڪ اسان جي ڪلاس ۾ هڪ ڇوڪري هئي، ٿلهي and with pigtails. And she is still prominent because she was very plain and all that, and she was called Punjabi. She was apparently from Punjab, so they said Miss Punjabi. Miss Punjabi is not a name, so I don't remember her name because everybody said Miss Punjabi, so she became Miss Punjabi. I used to pull her pigtails and all that, tease her. چوٽي. ها، چوٽي. هو ڪڏهن ناراض ڪو نه ٿي؟ نہ، نہ، شوشا، کیا ہوا؟ کیوں کر رہے ہو؟ کیوں؟ پنجابی، then the Parsi girl, مس گهوڙا گاڏي والا. اڇا، توهان سڀني کي هن جي، اسان جيڪو هوءَ گهوڙي گاڏيءَ ۾ ايندي هوندي. No, her family name was Ghoda Gadi. Family name. ها، like Batli Wala, like this wala. خاص طور تي پارسي جيڪي آهن، سي پنهنجي ڌنڌي جي پٺيان سڃاتا ويندا آهن. مس ڪانٽريڪٽر، مس ڪانٽريڪٽر، مسٽر دارو والا. ها، so this was her, probably her grandfather was selling batlis in the street, you know. باٽلي والا. Not Batli Wala, I am sorry, this Ghoda Gadi Wala. They had ghoda gadi. ها. اڇا. So, انگريز ڇوڪري هئا، اينگلو انڊين ڇوڪري هئا، ڇورو، ڇوڪرا. مطلب، ڇوڪرين ۾ ڪا توهان کي الاهي گهڻي وڻي هجي؟ هاڻي مون کي ياد به نه آهي. نه، نه، ياد هوندو، پڪ ياد هوندو. Of course, there was one girl, هو اسان کان وڏي هئي، وڏي ڪلاس ۾. هو ياد آهي هاڻي تائين، ڇا نالو؟ مس بابرا ٿڏاڻي. بابرا ٿڏاڻي. ٿڏاڻي. هن جي پيءُ هئي سنڌي هندو. اڇا. And probably ڪو جج هو يا ڇا هاءِ ڪورٽ ۾. هن جي ماءُ هئي ولائتي، انگريز هئي يا ٻي. Extremely pretty. And سڀ جيترا به اسڪول ۾ ڇوڪرا، everybody would be watching her and looking at her. Even Yusuf Haroon, Mahmood Haroon and all, هي هئا، and هدايت الله جو پٽ، اڇا. ڇا نالو هو؟ Is he still alive or is he died? غضنفر؟ نہیں، نہیں، انور؟ انور، انور. انور هدايت الله. Is he? Yes. He is still alive. Yes, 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 yes. So they would all be eyeing her. They were, of course, senior to me, but common factor هي هو نه، جو whenever she passed, everybody would be ogling. اڇا. And our teachers were also mostly Europeans or, yeah, Anglo-Indians. سومرو صاحب ته چئي ٿو ته مان ان ڇوڪريءَ کي ڏسڻ لاءِ، ويجهي ڏسڻ جي لاءِ اسڪائوٽ ۾ ڀرتي ٿيو هوس، ڇو ته اسڪائوٽس هوندا ها انهن کي. خير، هي اسان جي اسڪول ۾ نه هو، we didn't know him. We knew those who were in our school. اڇا. And this girl, Barbara Thadani, she lived near our house. اڇا. At the end of Soldier Bazaar, near Guru Mandir. The house was green in color outside, external, and it had a hard court, tennis court, you know, cement جو. So from there one could see they were well off and all that. And once or twice she invited us to. ته توهان جي گهر به سڏين ٿا؟ ها، ها. We went inside and they were playing tennis. We watched. Gave us a glass of sharbat or something like that. I still remember that. اڇا سائين، لاهور ۾ توهان ڪيترو عرصو رهيو؟ لاهور ۾ 40، 41، 44 تائين، end of 44. اڇا. And ڇٽي ۾ وري قاضي صاحب وٽ ايندس. 2 سال گرمي جي ڇٽين ۾، سو length ڪوئي 2.5 مهينا، 2.75 مهينا. ته we were taken, قاضي صاحب، all these boys to Solan in the Shimla Hills. سولن جو مشهور آهي نه، اهو جو بروري به آهي، بروري جي نالو تي مشهور آهي. Actually, Solan is capital of a small hill state called Bhagat. ڀڳاٽ اسٽيٽ جو دارالخلافه هو. And ريل جو شملا، يعني ڪالڪا تان شملا ٽرين سروس به، it passed through and main road به pass through. Very nice, very good climate. And هتي به قاضي صاحب رکيو اسان کي، جو راجا هو، هن جو چاچو، he was our private tutor. Kunwar Sahib, Kunwar Sahib. I don't know his name, but since Kunwar is, you know, like a Shahzada or something like that title, so we also remember him by Kunwar Sahib. جي؟ Kunwar Sahib. Kunwar Sahib. Kunwar Sahib. ها. اڇا. Very extremely شريف ماڻهو، extremely، حد کان زياده. I have never seen very few people who were as شريف as him, this gentleman. He was our private tutor. I don't know how much salary he was being given, but 2 سال اسان وياسين اونهاري ۾، ڇٽي جي زماني ۾ هتي. It was very nice. We used to go out for long walks on the hilltops and all that, and Kunwar Sahib would be teaching us and taking us to the small clubs, you know, playing badminton and all that. And like simple, you know, سنڌي جيئن وڏيرا هوندا، درمياني ٽائپ ڪو. They didn't have much opulence. When the fellow, this was how he was keeping himself afloat by, you know, teaching and all that. So you can well imagine ڪه يعني ايتري وڏي خاندان جي وڏي ٿيڻ کان پوءِ خاندان، به ها، گذر ها. سفر جي لاءِ ها. ٽيوشنس ڪندو هيو، yes، ٻارن کي yes، پڙهائيندو، اتون yes. پئسا ملندا. ها. اڇا. اڇا سائين، پوءِ توهان والد صاحب جي وفات کان پوءِ اچي ويو ڊيرا بگٽي؟ نه. ته؟ We were in college. You were in college? After father died. اڇا، you became سردار. 39 from Karachi Grammar School, the government, اڇا، government was توهان our کي guardian. ٺيڪ آهي. Then they سنڌ ڪورٽ وارڊز هو، جي. اسان جا زمين سنڌ وارا ڪورٽ وارڊز، سنڌ ڪورٽ وارڊز، هي بلوچستان ۽ پنجاب ۾ زمين، هي بلوچستان جو، ٺيڪ. Political agent was our court wards. ٺيڪ. And they sent us there. After 1944 was the first time I came to Dera Bugti from 39. 39 کان پوءِ 44 ۾ توهان 44 واپس جي آيا. ڊسمبر ڇٽي، winter holidays, first توهان time. ڇا پڙهي آيو، ڇا ڪمپليٽ ڪري آيو؟ ڪمپليٽ ڪونه ڪيو اسان تائين، جونيئر ڪيمبرج تائين پڙهيو. جونيئر ڪيمبرج. جي ها. ٺيڪ آهي. اور هن وقت مونکي ياد آهي، اسان جو سنڌ ڪوٽ وارڊ جو مئنيجر هڪ ٿلهو هو، ڪرسچن زال هئي هن جي، ٿلهي ۽ ڪاري ۽ کوجي. I don't know how he had this love marriage with her. قاضي صاحب وٽ ايندو هو نه، قاضي صاحب اسان جو گارڊين هو، ته هن کي حساب ڪتاب ڪرڻ ڪي بابا ڇا خرچ آهي، ڇا. مونکي هاڻي ياد آهي that woman. And this is a love marriage. We couldn't imagine ڪي where love could fit in, where, which part of she was. هاڻي جي عشق ته ڪونه ڏسندو آهي نه، ڪاري آهي. صحيح آهي. چڱا، ليلا به ڪاري هئي. ها. ليلا به ڪاري هئي نه. ڪاري ته هئي، but she had maybe some looks or some features or something. This one had no features, no nothing, no redeeming feature. ڪجهه نظر آيو. Anyway, no, there's certain things, you know, stick out in the mind. صحيح. One always remembers this. حيرت ٿيندي هوندي ته هن کي ڇا نظر آيو. ها، ها، اڪثر this اهو woman's, her whole thing is still in one's mind, you know, fresh ڪي how Siddiqui Sahib was the manager, Court Ward. So صديقي جي زال هئي. So that I'm just mentioning by the way ڪي. جي، جي، بلڪل صحيح. عجيب عجيب ماڻهن کي ياد رهندو نه، ڪئي ڪئي عجيب و غريب Characters. واقعات. ته گورنمينٽ جو پروگرام اسان کي هتي آڻڻ جو ڪونه هو 44 ۾. هتي اسان جي غير حاضري ۾ سربراهه هو، يعني ريجنٽ. Then people rose against him. هتي ٿورو ماڻهن شور ڪيو. ريوولٽ، هڪ نموني کان بغاوت ٿي، هڪ حد تائين جي بغاوت هن جي خلاف. هي اسان جو ڀٽي هو، لنگر خانه، they refused to eat that. هن کي تروڙي ڇڏيو، تافه کي، ٿوٻي کي. You know, the stone, ڇا، سنڌي ڇا چوندا هن کي؟ Griddle, but made of stone, you know. We don't bake bread on جي، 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 هن کي جيئن اهو ٿيندو آهي. Stone توي. ها، big one like this. جيئن اسٽو هوندو آهي پچائڻ جي لاءِ. جيئن پچائڻ جي لاءِ. جي، جي. Not, one is توي، you know, توي is iron. ٺيڪ آهي. This is پٿر جي آهي. اڇا، اڇا، ان تي ماني پچائيندي. ماني پچائيندي. ان کي ٽوڙي ڇڏيو. سڀ تروڙي ڇڏيو. So the government was obliged to bring us to appease those people. And then we never went back. So our education was left. سو توهان جڏهن موٽي آيا آهيو، ته اوڏي مهل توهان جي ڇا عمر هوندي؟ هاڻي موٽي ڊسمبر 44 ۾ آئي. You have to work it out. I don't know. I'm weak in mathematics. I always failed. 20-22 سال. نه نه، 20-22 ڪٿي؟ نه نه، اڃا ننڍا. نه نه، 27، 37. So 17, 18 years. 17, 18, around that. جي. اڇا سائين، توهان جڏهن موٽي آيو ته هتي سان توهان جو رابطو ڪونه هيو ۽ توهان بلڪل شهر جي زندگيءَ مون هتي آيو. اهو صحيح آهي ته پنهنجو جيڪي قبائلي رسم و رواج آهن، انهن کان يقيناً توهان واقف نه نه، هوندو. People were coming and going. اڇا، توهان جو رابطو رهيو انهن سان؟ No, they were coming and they would stay there and meeting. توهان جو رابطو انهن سان رهيو. جي. توهان جي اچڻ کان پوءِ جيڪا به بغاوت هئي، ان کي توهان ختم ڪرايو؟ ها، ها، پوءِ اهو ختم ٿي ويو. The government said ڪي بابا، now قريب سال کن توهان کي ڪو ٽريننگ ڏينداسين، ايڊمنسٽريٽو هي هو، تاڪي پنهنجي ٽرائيب کي لڪ آفٽر ڪري. هو به ڊيرا بگٽي ۾، you can't stay. سياري ۾ سبي، اونهاري ۾ ڪوئيٽا. اڇا، هي سڀ توهان جي لاءِ هو ورڪ آئوٽ ڪندا هيا؟ ها، ورڪ آئوٽ ڪري پوءِ اتاليق رکيو، ڪو رٽائرڊ اي سي، جو ڪي اڄڪلهه چوندا آهن نه، اسسٽنٽ ڪمشنر. ديسي ماڻهو آهي، مگر retired government official، تاڪي my companion would be training and deportment and do this and do that, this is acceptable, هن کان ملو، هي ڪرو، هو ڪرو. خير، just for the formality of it. تو 46, no, 45, I'm sorry, 45 ۾ ايئن اسان هو ڪوئيٽا and سبي، and 46 اپريل ۾ شايد، then formally I was installed as Sardar and the regent was retired. ها. اڇا. So I got full Sardari authority. اڇا. Again at the age of 18. ها. تمام ننڍا هيو توهان. جي. پوءِ ايترن سردار جڏهن ٿئي ٿو، ته روايتن ماڻهو ان جو چيو ٿا وٺن، يا توهان ايڊمنسٽريٽولي يا انتظامي طرح سان به انهن کي پنهنجي انتظامي طريقا ته اميڊيٽلي ته نه، آهستي آهستي in practice, when you are putting into practice all the things, رسم رواج، فيصلا، شرع، تورا، جرگا، هو ته it comes by experience, not by جيڪو جرگو ٿئي ٿو پيو، توهان به ڪيو ٿا پيا، you are known for that. ۽ جهڙي نموني سان توهان ماڻهن کي ٻڌو ٿا، انهن جا فيصلا ٿا ڪيو، اهڙا ئي جرگا سنڌ ۾ به ٿين ٿا، اتي ٻيا به سردار آهن، ته اهي جيڪي صوبن جي درميان يا انٽر پروونشل اهي جرگا جڏهن ٿين ٿا، ان ۾ به توهان پارٽيسپيٽ ڪيو؟ جي، مان ميمبر هوس نه، جيڪب آباد ۾ سال ۾ ٻه ڀيري هوندو هو. اڇا. سيالي ۾، اونهاري ۾. ها. And I used to participate. The first time was before Pakistan, 1946. And there were most Baloch Sardars from Upper Sindh. اڇا. Mazari Sardar, you know, all those who were اهي سڀ اتي ويهندا؟ سڀ اتي ويهندا. ته ڪي توهان کي ياد اچن ٿا ان زماني ۾ ڪهڙا ڪهڙا سردار هئا؟ Yes, yes, all these. There were Mazaris, Nawab Ghaibi Khan Chandio. اڇا. First time I met him there and after that he didn't come. Then Khosa Sardar, huge fat one. هن جو ڪرسي به اسپيشل، it was constructed so that he fits in, you know, it was that broad, two people, two or اڍائي people could sit in it. يعني ڪرسي ايترو ٿلهو. پر اڄ جي، الاهي شريف هو، and he never argued, never anything, he was just sitting there. مگر لاول ويو. And جکراڻي سردار هو، ملنگ ماڻهو هو. ٻيو کوسا هئا، and سورياڻي، سردار چاڪر خان سورياڻي، and ٻيا به هئا. هو ڪهڙي قسم جا فيصلا ڪندا؟ سردار نور محمد بجراڻي، اڇا. جيترا به ها، جيڪڏهن سڀني صوبن سان تعلق رکندڙ جيڪڏهن ڪو فيصلو جو به هو دنگئي هئا نه، جي. جو tribes on the border of Jacobabad, بلڪل، بلڪل. Around, هو سڀ ان جا ميمبر هئا، ڇاڪاڻ هن جو ٽرائبل، انٽر ٽرائبل. صحيح. معاملات هو، they would sit and decide all matters. جيسي بالفرض بگٽي اور جکراڻي جو ڪو معاملو هو، يا بگٽي جو بليدي بجراڻي سان، تو it would be decided in that jirga. تو ان ۾ زياده تر ڪاروڪاري جا، ڌاڙي جا، چوري جا، taking away livestock, and otherwise general, you know, if قتل، خون جو، so اهو سڀ فيصلا سڀ فيصلا اتي ان جرگي ۾. انهن سڀني سان پوءِ توهان جي ملاقات ٿيندي هئي جرگن ۾؟ ملاقات ٿيندي. Several days we would be camped. Every Sardar would have their own camp, or we had our own house. It is still there, but in کنڊرات جي شڪل ۾ هاڻي. Several years we have not been to Sindh because after it was, this jirga system was over, it's over. Then once a year we would have a similar jirga in Fort Munro. اڇا. Fort Munro is the hill station of Dera Ghazi Khan. ٺيڪ. And all the Dera Ghazi Khan Sardars, Baloch Sardars, neighboring Balochistan Sardars, we would congregate there and decide these صحيح. intertribal matters. سر، پاڪستان ٺهي ويو، توهان پنهنجي قبيلي جا سردار به رهيو، پر توهان عملي سياست شروع ڪئي پاڪستان کان پوءِ. ٺيڪ. ۽ عملي سياست جڏهن توهان ان ۾ حصو وٺڻ شروع ڪيو، تڏهن ان کان پوءِ به بلوچستان 23 سالن تائين صوبو ڪونه ٺهي سگهيو. جي. صحيح؟ ها. ۽ توهان ان جي لاءِ الاهي جدوجهد ڪئي. ۽ تقريبن جولاءِ 1970 ۾ بلوچستان کي جيڪو صوبي جو درجو مليو. توهان ان کي حقيقي بلوچستان سمجهو ٿا، يا ڪيترا ماڻهو جيڪي آهن سي چون ٿا ته هن جون جاگرافي جيڪي حدون آهن، اهي نه آهن جيڪي هئڻ کپن؟ توهان انهن جي سان ايگري ٿا ڪيو؟ صحيح آهي، يس، يس. هي ته حد جو آهن نه، سيم، هي ته امپيريل پاورز هو پنهنجي سهولت جي لاءِ، پنهنجي ضرورت جي لاءِ هنن کي ٺاهيا آهن. Now, for example, international borders with Iran. هن سائيڊ به ايراني بلوچستان آهي، هن سائيڊ برٽش بلوچستان هو، هاڻي پاڪستاني بلوچستان آهي. پوءِ افغانستان، افغاني بلوچستان آهي، هن پاسي اسان جو بلوچستان. ته هي Durand Line and McMahon Line were drawn to divide these people according to the needs of the British and the need of the imperial power, and their needs they imposed on Iran and imposed on Afghanistan, which were weaker powers, and to this day that continues. Now, these are all artificial impositions and divisions, but it's unfortunate, if you go to Africa, you find today one tribe in several bits and pieces in this and this and this and this. Again, imperial divisions. سڄي دنيا ۾ انگريزن ائين ئي دنيا ۾ ڪيو. جاٿي ڪاٿي جتي به ڪٿي انهن ئي يورپين ڪيو. يا انگريزن پنهنجي ضرورت، مرضي جي لاءِ، مفاد جي لاءِ، جي، جي، ڪيو. مفاد جي لاءِ ڪيو. ته نيشنز ورهائي ڇڏيون، ماڻهو ورهائي ڇڏيون. ورهائي ڇڏيو، ملڪ ورهائي ڇڏيو. ورهائي nations ڇڏيون. Into several parts. بلڪل. Here we have three Balochistan. Just a classic example. ايران ۾ آهن، بلوچستان ۾ آهن، ڪردستان ڏسو نه. They are in five parts. Yes. They are under five different countries and different systems. The Kurds, poor Kurds, to this day they have not been able to get together. They have not been allowed to. Although they are much more than the Baloch, the total Kurd, and very much warrior types and fighters and all that. But they are being kept down perforce. ته هي جناح صاحب واعدو ڪيو هو، when he came to Balochistan first time، جي. ڪي بلوچستان کي به صوبائي درجو ڏيندو. ڏيندو. ها، ته هو ته گذاري ويو. پوءِ لياقت علي خان آيو، he said, "Yes, we will give full provincial status to raise Balochistan to that status." ڇا پيو انهن کي، ڪهڙي شيءِ روڪي پئي جو نه پيا ڏين اسٽيٽس صوبي جو؟ خبر نه، I don't know, I was too young to know. Anyway, they planned and then they started off with a council. Nominated council, جي. With two advisors, so that we get some, you know, knowledge or ki how to run things and all that. So we had a legislative council of sorts, and with advisors. But before that, in 48, 47 Pakistan came into being. In the middle of 47, 48, I was sent off to Lahore to the newly created CSP Academy. For? For administrative training, you know, CSP. Acha, acha. Ji, ji. To be made a CSP, like ICS in India. Ji, so this bilkul was sahi. Follow up. And Racecourse Road, some building of Dinga Singh building, very nice house. He was a great contractor. He built a first class house. It also had a swimming pool. So the academy was there, and some of the youngsters were in their own homes or outside, but I had a room upstairs, and for several months we were there. And G. Muinuddin, he was our director, one of the very old ICS persons. And when his daughter married, I still remember we were all invited, and we were also requested to come and help out, you know, in decorating the house on the canal. Ji. To General Sher Ali, I think. She was married to General Sher Ali, or who? Probably Sher Ali, yes, yes. Oh, it's ages ago, but I still remember. Anyway, after اها توهان جي ابتدا ٿي، مطلب، عملي طرح سان سياست ۾ اچڻ جي. نه، نه، سياست ۾ نه. We are still away from سياست. هي ته بيوروڪريسي آهي نه. ها، هي ته توهان اتي جي، we were being trained for bureaucracy. جي. Now, at that time, I noticed one thing, ڪي Bengal is more than 50% of Pakistan, but in that academy, in the first batch, this is the first batch, mind you, of CSP, there were only one genuine Bengali from Bengal, and the other one was a Caucasian. Acha. There were two. Now, there was one from Sindh, Zafri, Muzaffar Hussain. جي، جي. I think there was only one. One from Sindh. هڪڙو پهريون، پهريون سنڌي. I can't recollect anybody else. Zafri, I knew, he had just married. He had his beautiful wife with him, with green eyes. Green eyes or blue eyes? Anyway, they are no more husband and wife. And there were from lot, number of them from Punjab, Suba Sarhad, number of them Muhajirs. I was from Balochistan. And then it struck me, he said, well, see, Pakistan is made for everybody and equal rights. Here, such a disparity, ki Bengal is 55% or 60%, and they have one genuine Bengali, if you add the Caucasian, two. يعني انهن جي پاپوليشن به وڌيڪ، وڌيڪ، ماڻهو هڪڙو آهي. ماڻهو هڪڙو آهي. And we were total about 25, 26, yeah, under 30 boys. ميجارٽي پنجاب مون ۽ Punjab and Urdu Muhajirs, speaking. All others. So that always kept me thinking, and that young Bengali lad was quite friendly with me. And in later years, when I went to Dhaka, this is just before the military action, I was invited by Sheikh Mujib in February 71. ته مان پڇيو ڪي بابا، اهو ساجد البار چوڌري ڪاٿي آهي؟ ته I was told ڪي he is head of the MBR, Member Board of Revenue. اهو جيڪو هتي توهان سان گڏ هيو؟ ها، گڏ هو. ها. So I went in and دفتر میں تو پٹی والا، مان چيو بابا، صاحب کون ہے؟ کہ جی سعد البار چودھری صاحب۔ ہاں، ملنا چاہتا ہوں۔ صاحب، آپ اپوائنٹمنٹ لے۔ میں نے کہا اپوائنٹمنٹ کوئی نہیں ہے۔ کہتے آپ سے نہیں ملیں گے۔ So I wrote my name, ایسے چٹ دے دو ان کو۔ So reluctantly he went in and he said, "پتہ ہے کون آیا ہے؟" ڊڪندو آيو هو واپس. Immediately the door opened, he rushed out, came and embraced me and took me in and then we talked. I said, "If you recollect, you were the only Bengali, genuine Bengali, in spite of being more than half. And we were wondering what would happen. And today